B'ay hemasanil txajinejteq, axka ayex icham anima, ayex mamin, chikay, q'opoj, ach'ej, ichamtaq anima, ayin hoq hinq'anjab'oq axka yib'an juntzan satlaj te' k'al ak'un chi loji, axka nani chi jila': k'um, ayote, pajq'a', guayaba, matzaj, piña, turusna, durazno, pomte', jocote, wale', caña, q'oq', chilacayote, kaq q'oq', sandía, te' pajich, tomate de árbol, k'ewex, anona, naranxax, toronja, sat k'ix, mora, ajaw te', matasano, b'utx te', nance, chulul, zapote. Moj wal xin tol chi kolo' juntzan satlaj te' ti' chi elol b'ay kok'ultaq, yet axka tu' k'am chon yab'an miman kax ay koq'inal miman axka heb' jichwan payxa. Yujtol ayin hoq watx'jwanej hinq'anjab'toq yib'an pichil yet heb' aj q'anjob'al. Yujtol yul kok'ultaq q'anjob'al tinani', yujtol heb' naq winaq chi q'an heb' naq an saq wexej, an saq pichilej. Yujtol yul kok'ultaq tinani' ay b'ay heb' naq winaq, heb' naq ach'ej, tol chi lananxa k'ixwi heb' ya'on heb' an saq wexej. Yujtol k'apax ayon ixon ti' chi koq'ana' an kaq chanej, an yalixh kolej ma k'apaxoq an nimeq kolej. Ay b'ay yul kok'ultaq tinani' lananxa kob'eqon kan k'ayoq spichal heb' komam jichmam, yujtol chon k'ixwixa kojipon koxhil ma k'apaxoq chon k'ixwi jalon koti' Q'anjob'al. Yujtol ayex xe yab'ej, ma hon heyila', chex wiptzej kanoq, axka tu' k'am chi kob'eq kan k'ayoq koti' Q'anjob'al. Yuj wal Dios. Kayon ti' koq'anjab' on yib'an ko útiles escolares yul koq'anjob'al, aton juntzan: josb'al tz'ib'b'al, lot'b'al, mitx'b'al unej, yunal tz'ib', kach'b'al, sjoyal unej, b'onb'al te', job'al tz'ib', tz'ib', t'inb'al tz'ib', tz'ib'b'al te'. Aton juntzan mitxq'ab' ti' chi koq'an b'ay koyatutal kuyoj. Yuj wal Dios. Kayton xin max yun jiloni smulnajil heb' kuywom yib'antoq koti' Q'anjob'al. Watx' ton xin chi ja' ok yip jun koti' Q'anjob'al ti' yet axka tu' k'am b'aq'in chi k'ayiloq. Mawal axka chi ja' ok yip kaneb' jelanilej, axka jaloni, kotz'ib'en ayoq, jilon ajoq k'apax jab'oni. Yet axka tu' xin jun koti' Q'anjob'al ti' hoq b'eyk'al toj kanoq kax k'am b'aq'in hoq k'ayiloq. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i Skonob'al Ti'ej Q'anjob'al yet Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.